শান্তি নাই রে ভাই, শান্তি নাই। অনেকে আমারে ঠাই দেইন না, কয়, "ভাই, ভালোবাসা দিবস আইছে, আপনে তো কুনু ভিডিও কুনু বানাইছইন না, হুনা ভাই, নু ভালোবাসা দিবস উপলক্ষে একটা ভিডিও বানান।" আমি কিতা বানাইতাম ভিডিও রে ভাই? অখন আমার তো কুনুগু নাই, আমার আগেও নাই, খরেও নাই, আমি একবারে একলা রে ভাই। আমি ইলান সিঙ্গেল রে ভাই, বুঝছো নি? রাইত ঘুমাইলেও কুনু ফুড়িন্তরে আমি স্বপ্নে দেখি না রে ভাই। কাস্টমার কেয়ার থাকি যেন ফোন আয়নি, মানষর হুনি ফুড়িন্তে ফোন দেইন, আমারে বেটাইন্তে ফোন দেইন। আমি অউলান সিঙ্গেল রে ভাই, কিতা কইতাম বুঝছো? অখন ঘটনা ইখান না, ঘটনা অইছে আমারে কওয়া অইছে আর কি, যে ভালোবাসা দিবস উপলক্ষে ভিডিও বানাইতাম। অখন আমার কুনু লাইন টাইন নাই, কিন্তু আমি তো বেলাইনো পড়ি গেছি রে ভাই। সিঙ্গেল মানুষ, কত আরামর একটা জিন্দেগি। রাইত 10টা অইলে ঘুমাই যাই, কিন্তু রাইত 1টার সময় বন্ধু ফোন দি কিতা কয় জানোনি? কয়, "দোস্ত।" আমি, "কিতা অইছে?" কয়, "তাইর লগে আমার বেঙ্গা লাগি গেছে।" "তাইর লগে তোর বেঙ্গা আছে, তুই আমারে রাইত 1টার সময় ফোন দি কিতা করো, কেনে কস?" কয়, "দোস্ত, মিটাইয়া দেও।" কিতা করতাম ভাই, ফোন তো? অখন মিটাইয়া যদি না দেও, তে কিতা কইবো জানোনি? কইবো, "তোর নাই করি তুই বুঝলি না।" কেনে কইল রে ভাই, কিতা কিতা করে? অখন ফোন দিলায়, ফোন দিয়া কইরায়, "গো বইন, তার বাদ দিলাও, হে ভুল করছে, আর ইতা করতো নায়, তে মাতিলাও তারে।" ও তারা তারা মাতিরা, কুনু অসুবিধা নাই ভাই। দুই এক দিন গেল বালা মতো। 3 নম্বর দিন ও ফুড়িও গিয়া অখন রাইত 8:30টার সময় ফোন দেয় আমারে। ফোন দিয়া কয়, "ভাইয়া।" আমি কইলাম, "কিতা অইছে গো বইন?" কয়, "আপনে আমারে মিটাইয়া দিছইন রে ভাই, অখন তো হে আবার আমার লগে সেইম কাজ, আবার আমার লগে করে, আবার আমার লগে শয়তানি করে।" আমার কথা অইলো গিয়া, আমি তুমরার উকিল বাপ নি? উকিল বাপ অইলে তো মানষে বেঙ্গা বেঙ্গা মিটাইয়া দেইন না নি বা। আমি তুমরার উকিল বাপ নি, অখন আমি যে তুমরার সমস্যার সমাধান করি দিতাম? অখন কিবা সমস্যার সমাধান রে ভাই, অখন দেখবা দুই একবারে বেঙ্গা মিটানির পরে অখন ডিফারেন্ট ওয়েতে কিন্তু বেঙ্গা মিটানি লাগে। অখন খালি এক সিস্টেমে যদি বেঙ্গা মিটাইয়া দেও, তে বেঙ্গা মিটে না। অখন তারারে বুঝানি সার, তখন ফুড়িয়ে যখন ফুয়ার দুষ কয়, তখন আমি কই যে ফুয়ার একটু সমস্যা আছে, ঠিক আছে, আর ইতা বাদ দিলাও। ফুয়ায় যখন ফুড়ির দুষ কয়, তখন কই ফুড়ির একটু সমস্যা আছে, ইতা বাদ দিলাও। অখন তো ভাই অন্য পাখির লাগি যায়, অখন তারা হাছাউ বাদ দিলায়। বাদ দিলে আমার লগে যখন তারা দয়া করি দেখা অয় নাই, তখন আমারে খুঁচাইয়া মাতইন। মানে অনেকে চায় আমরার রিলেশনশিপ ভাঙ্গানির লাগি, একজনর কথা আর একজনরে কয় লাগায়। অখন আমরা স্ট্রং দেখায়, আমরার রিলেশনশিপ স্ট্রং। অখন তারারে কাইজ্জা বুঝাইতে তুমরার বেঙ্গা ছুটানির লাগি এগুরে কইরাম আর এগুর গেছে বাদ। যাইতায় খানো কইনছেন ভাই? লাইন মারলেও ঠেকা, লাইন না থাকলেও ঠেকা। অখন তুমি যদি লাইন মারো, তুমারে গিয়া তুমার লগে খালি বেঙ্গা করবা। অখন তুমি যদি লাইন মারো না, মানষর বেঙ্গা মিটানি লাগে। যাইতায় খানো তুমি কওছো? এরপরে ভাই আরোখান জিনিস ভাই, ফোন দেখি তখন জানোইনি। আমার কথা অইলো গিয়া, তুমরা যদি কুনুগুর লগে লাইন মারার খেয়াল থাকে, ফুড়ি অকলরে বিশেষ করি কইরাম, তুমরা যদি ফুয়াইন্তর লগে লাইন মারার ইচ্ছা থাকে মারো, অত সন্দেহ করা কেনে? তুমরা সন্দেহ করছো, সন্দেহ করছো, ঠিক আছে, উদানে নাই, মাদানে নাই, ফোন দি, "ভাইয়া, হে অখন কই?" তোর ইগু খান অইখান আমি কিতা জানি? অখন কিমান কইলা ইগু অমুক জাগাত গেছে, অখন ইগু যদি হাছাই জাগাত না যায় রে ভাই, অখন তুমি আরো বিপদো। অখন ইগিয়ে কইবো, "তুই আমার গার্লফ্রেন্ডর গেছে লাগাইলে কেনে আমি হি জাগাত গেছি?" অখন কিতা কইতা? অখন মাঝেদি মাতা লাগে। কয় যদি, "আচ্ছা ভাইয়া, এ কিতা বিন বাজার গেছে?" অখন তো কওয়া যাইতো নায়, "বিন বাজার গেছেগি।" অখন যদি কও, "বিন বাজার গেছেগি", তো বেঙ্গা লাগি যায়, তো তুমি বিপদো। অখন মাঝেদি মাতো, "হুনছি খানো যাইতো, বিন বাজার গেছে কি না, কিন্তু জানি না।" শেষবারর মতো কইরাম, তুমরার কুনু বেঙ্গা লাগলে খবরদার রাইত 1টার সময় ফোন দি আমারে কইবা না। অতে কুন বেঙ্গা লাগাইমু।